Goden Dag, leve Lüüd, dor bün ik weer. Hüüt heff ik ji wat mitbröcht, dat heet De Klingelbüdel. Daglöhner Prüß ut Techentin weer to Besöök mal in Schwerin un wöör, as he to Huus dat daan, hier sünndags ok to Kirch mal gahn. Nu sitt he dor un keek ümher, wo dat hier einmal prächtig weer. De Orgel wöör so herrlich spelen, un ut de vullen Minschenkehlen steeg de Gesang von Groot un Lütt, un Vadder Prüß süng tapfer mit, in de Gesäng wüss he Bescheid un weer ganz weg in Frömmigkeit. Op einmal över warrt he kieken, dor kümmt so einer antoslieken, de dreeg sik mit en langen Staken un warrt dor sien Gewees mit maken. Un an den Schacht sitt vörn wat an. Oll Prüß, de oogt, so dull he kann, un nimmt dat scharp in Ogenschien. Dat schien en swart Stück Tüüg to sien. Doch wat de Keerl, de kriggt dat Lopen un höllt de Lüüd nu alltohopen den langen Staken vör de Nees un blievt so bi mit dit Gewees. Un in dat Dings, wat an de Stang, warrn welk mit de Hand rinlangen. Sü, denkt nu Prüß, de hett wat funnen un hett dat an den Schacht anbunnen. Wat gifft dat einmal all för Saken? Nu löppt de Keerl mit sien Staken wahrhaftig dörch de alle Gäng un stüert de Lüüd mit in ehr Gesäng. Na, so wat is doch nich to glöven. Dat müssen de hier ruterströven. De Keerl warrt Prüßen neger kamen. Prüß knippt de Ogen dicht tosamen. Wat is dat einmal, wat he funnen? Wat hett de sik dor rannerbunnen? Ach so, denkt he, nu kaam 'k dorhinner. Dat is jo ok na Lüüd un Kinner, wo einer sik verkieken kann. Dor sitt ja noch en Trödel an. Indes de Keerl mit sien Schacht kümmt nu bi Prüßen anmaracht un mit en Wuppdi schööv he vör un maakt bi Prüßen sien Honneur. Prüß kickt em mit linke Oog so hen un schüddkoppt bloots un seggt em denn: „Mann, stören S' mi nich hier mank de Leder. Mien Mütz is ok nie, gahn S' man wieder.“ Ja, ich wünsch euch ein schönes Wochenende. Bit dann. Tschüss, tschüss.